Mon a pran bake yaya, mon a kraze, mon a pran bake yaya, mon a kraze. Mon a pran bake yaya, mon a zete, mon a gete dan ki yaya i a lav sa. Mon a pran bake yaya, mon a kraze, mon a pran bake yaya, mon a kraze. Mon a pran bake yaya, mon a zete, mon a gete, dan ki yaya i a lav sa. Ankor enn fwa nou rezwenn pour nou progranm Dan Latras En Seselwa Profesyonnel, e dan sa enn progranm mon akey Jean-Marc Volcy. Jean-Marc, bonzour. Alors Jean-Marc, ou pa'n zis popiler Sesel, me ou'n osi ariv lo nivo rezyonal e menm enternasyonal. Me nou konmans isi. Ki mannyer tou ti konmanse? Bon, mwan en zanfan Baie Lazare, Sid Mahé. Mon'n grandi avek mon granmanman, akoz mon pa ti reste avek mon manman pour rezon povrete. Kot sa bann letan kot mon'n grandi dan lannen 60, 70, pa ti fasil lavi pour viv, pour en zanfan parey mwan pour grandi. So ti bezwen, ti en pe piti kot manman menm, apre kot granmanman. E si ou le, mon lavi lanfans pa en lavi ki'n fasil. Me san al dan bokou detay, se ki mon paran, mon manman, sa bann letan ti fer sir ki nou grandi byen, i anvoy nou lekol, menm si parfwa, bokou fwa ou napa manze. Serten zour aswar, serten fwa moman dan lazournen. Me sa ki'n fer, se ki'n fer nou focus ki dan lavi ou bezwen persevere, napa nanryen ki vin fasil. Sirtou mon granmanman ti kontan dir mwan sa. So ler mon'n lekol Baie Lazare, between Baie Lazare, Anse Aux Pins, mon'n frekant sa trwa distrik, Baie Lazare, Anse Aux Pins, Anse Boileau, kot mon ti annan mon grantantin osi ki ti reste laba. Me ler mon ti pe grandi between Anse Aux Pins avek Baie Lazare, mon pa ti enterese ek lanmizik. Mon pa ti en mizisyen, mon pa ti pe get lanmizik ditou. Mon ti kontan zwe sport, mon ti kontan foutbol, mon ti kontan volleyball. Me serten letan, mon krwar ler mon ti pe lekol Baie Lazare, ti ariv dan Form 2, mon krwar. E la NYS ti pe konmanse, mon ti bann premye bann ki pou al NYS, mon pa ti ale. Mon pa ti ale pour lesenp rezon ki akoz mon granmanman pa ti oule mon ale. Mon granmanman sa letan ti siport Demokratik. OK. I dir avek mwan pour dir, "Si ou pou al NYS, ou pou al brose dan koson, mon piti. Pa ale laba." E i ti protez ou en kantite? Move, kantite, kantite, kantite bout. Mon pa met mwan proteksyon kantite. Ti bat ou tou? Ti en tantin vreman ki en bon dimoun, ou kapab dir. E anmenmtan in donn mwan en kantite aki kiltirel. Disiplin? Disiplin. Parey mon dir, in fer ki kit mwan focus dan fer keksoz ki byen. E dan bann letan ler NYS konmanse, bon, mon sipoze pe konmans travay, akoz mon pe dir mon pa al NYS. E apre 6 mwan, i dir mwan, "Ou kapab ale." Ti'n sanz lide? Mon pa ti ale bann letan, akoz mon ti konmans ganny girlfriend, mon ti konmans travay, mon konmans ganny larzan dan mon lanmen. E pour ganny larzan, mon ti bezwen travay kot enn mon tantin lo blok Val d'Andorre. Me toultan mon'n travay depi, dizon, depi 9er ziska dan midi pour fouy son bann bed, son bann zafer, met pare pour li kapab plante. Be i vin zwenn mwan pe debout ek pyos, pe reve. I dir mwan, "Be sa, mon piti, pa pour ou sa. Rod en lot keksoz ou a fer." Konpran? Prezan mon ti kontan tou le Dimans, mon granmanman ti Anse Aux Pins sa letan. Dan sa peryod letan mon ti'n vin kot mon manman, mon reste. So tou le Dimans mon desann, mon al vwar mon granmanman Anse Aux Pins. Me avan mon al laba, mon desann, mon al get film kot Metro. OK. En zour mon vin dan lakour, en zour Dimans, mon tann mon tonton pe zwe gitar, ki ti mizisyen li. Mon ekoute, mon dir, "Be sa mon kapab fer sa mwan osi." Bon, ou ti'n met ou lanmen lo en gitar avan ou? Ki mon fer, mon tous touse, i gou, mon vol gitar, mon mont avek Baie Lazare. Li pe rod gitar, pa desann ditou, pandan Dimans, sa next Dimans pa desann la mwan. Vre, mon'n pran gitar, mon'n get li avan i zwe, mon'n sey, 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 sey tous touse, in vin en pe. Me ki pour aprofondi, ti annan enn mon zanmi Clement Dogley, li ti'n fini konn zwe gitar li. So mon'n vol sa gitar, nou al ansanm pour nou zwe anler lo en ros anba pye friyapen kot mon'n grandi. Nou asiz la, i montre mwan de lakle, trwa lakle. Premye sanson ki montre mwan, zanmen mon oubliy sa, sanson Joseph Louise, Mon Ti Kreol Leo. Sa mon premye sanson mon zwe lo gitar. Be apre in donn mwan sa de trwa ti lakle, apre mwan mon'n al devlop mwan, devlop mwan, etsetera. Me sa ki'n enteres mwan se ki ler mon bann dalon ki NYS i vini lo lo pas, lo pas, zot pe demonstre zot skill gitar. Mon pa dir zot nanryen mwan. De trwa letan zot tournen, mon dir, "Be la zwe en kou." Zot dir, "Be kot ou konn sa? Kot ou'n aprann sa ou?" Mon dir, "Be mon'n aprann." Mon train mon lekor, ou konnen. So, si ou le, la kot in demare, kot mon'n al trouv mwan koman en artis. E de la, ti annan bann group kiltirel sa bann letan, mon pe koz ou dan tar bann lannen 70, 79, 80 montan, kot mon ti form par group kiltirel Baie Lazare. E mon ti zwe gitar. E ti annan en moman kot nou ti bezwen fer en sanson pour en konpetisyon pour partisipe avek o nivo nasyonal, bann konpetisyon kiltirel, e ti annan osi bann konpetisyon sanson politik. Mon premye sanson mon ti ekrir ti apel En Nouvo Soley, pour bann manrmay Baie Lazare sante. Sa letan Madanm Jolicoeur ki ti chairman Baie Lazare. E erezman, pa erezman, mon ti sanse, premye sanson sorti premye. Mon premye sanson mon ekrir ki dimoun i kapab tande. Ler ou dir ou'n ekrir la, ou'n ekrir son parol oubyen ou'n ekrir son mizik? Parol, melodi, tou. Tou zafer. Ti en lesey sa pour mwan. E de la, mon'n santi mon mon, wi, wi, mon dir, be mon bezwen al pli aprofondi mwan. So, vi ki mon pa'n lekol en kantite mwan, mon pa'n lekol, ler mon ti'n sipoze al dan form 3, NYS konmanse. Mon pa'n fini sa form 3. So, ki mon fer prezan mwan, tou le Zedi mon ti desann kot National Library. Mon al teach, mon pran bann liv, mon teach mon lekor. Ziska ozordi, mon pou ekrir, mon bann granmer mon bezwen ganny korize akoz pa en teacher ki'n gid mwan, mon'n gid mon lekor mwan menm. Me selman, mon kapab fer sa ki mon oule mon fer avek mon lespri. Ladan ti annan bann liv ki ou aprann ekrir sanson, ou aprann lanmizik, me pa aprofondi, me selman i donn ou bann pti teknik, bann pti keksoz pour fer. So, silently, mon'n pran tousala mwan, mon'n anmas tou sa bann bagaz pour mon kapab mye fer mon lar ki mon kontan. E vwala, mon'n kontinyen koumsa ziska serten moman kot mon dan group kiltirel Baie Lazare, ti annan letan kot Patrick Victor, Edoxie Volcy, Edoxie Labiche, mon ex madanm lontan, ti pe recruit bann manrmay pour al zwenn Latroup Nasyonal. Dir mwan, mon enn ki sorti Baie Lazare ki ganny recruit pour al dan Latroup Nasyonal. E Latroup Nasyonal i annan bann pti course, bann esanz ki ti annan, bann pei ki vin fer bann pti course dan teat, dan lanmizik, ki mannyer pour ekrir, ki mannyer pour fer lo stage, ki mannyer pour konport ou lo en stage, ki mannyer pour fer bann ou lar. So, mon'n pran tousala avek mon bann pti bagaz mon annan, in gonfle. Mon'n swiv osi en kour dan vokal, vocal training. Mon annan grad 7 dan vocal training. E vwala, ler mon'n zwenn Latroup Nasyonal, mon'n anmenn mon kontribisyon. E letan Msye Victor ti arete, mon ti pe anploye koman en cultural assistant pour Minister Kiltir. E mon ti annan sa manda, si ou le ou kapab dir, pour mwan ekrir lanmizik, fer lanmizik pour Latroup Nasyonal practice, tou le Mardi, tou le Vandredi. E lo mon menm mon'n konmans en resers dan lanmizik tradisyonnel mon pei. Akoz ou'n vwar sa enteresan? Akoz, wi, mon dir ou akoz, letan mon, en keksoz mon'n oubliye dir ou se ki mon ti dan en group Baie Lazare, en group popiler, bann lanmizik parey band, bann band lontan. Ti apel Warriors. An menm tan sa oubyen en pti pe avan? An menm tan. En pti pe avan, me selman an menm letan ki mon pe al travay Minister Kiltir. E mon lenstriman prefere, mon ti zwe bass, bass gitar. Wi, ki mannyer ou sorti lo gitar pour ariv lo bass? Savedir, ki sa lenstriman ki ou konn zwe la, finalman? Non, gitar mon zwe tou, mon zwe bass, mon zwe rhythm, mon zwe solo. Mon zwe banjo osi. Lo ou menm aprann zwe? Mon zwe mwan menm, wi. Mwan menm mon ki'n aprann sa, personn pa montre mwan. Apre sa, apre en an mon krwar nou band egziste, apre in arete. Me ler Latroup Nasyonal ti al fer son dezyenm latroup apre ki Msye Victor ti kite, ti al fer premye tourne Lafrans. Dan, ou konnen ki rezyon, sa rezyon i apel Charente-Maritime. Zot fer en festival dan lavil i apel Jeux Santons, sa lavil. Tou le 7 an zot fer en festival Floralies, festival fler, dan lavil Royan, dan lavil Royan. Prezan zot ti'n organiz sa kot sak, kwa, 500 met, i annan en stage. Prezan ou zwe premye podium, ou fer letour. Fer laronn. Fer laronn. Sa dan letan ti annan mwan, Brian Matombe, Guy Belle, Lewis Madeleine, bann mizisyen ki ti dan Latroup dan letan. So, Elix Michel, mon bliye Elix, mon dalon. E nou zwe lo premye podium. Oke, dimoun in kontan, bat lanmen, blablabla, blablabla. Dezyenm podium, plis dimoun. Trwazyenm podium, plis dimoun. Katriyenm podium, plis dimoun. E ki zot ti pe zwe sa letan? Kamtole. Kamtole, sega, moutya. Sa ki nou ti zwe. Pa bann nouvo konpozisyon? Non. Bann sanson tradisyonnel. Tradisyonnel. Ler nou ariv lo dernyen, nou fatige tou, akoz plis ou zwe, plis bokou dimoun, i annan plis lenerzi. Fatige. Mon dir, menm avek bann pti bistro, nou dir, ben, aret en kou lo en pti bistro. Kan drayver i dir nou, be arete, annan en pti drink, sa donn nou, wa. Ben, nou, bon, mon ti ankor dan sa lanbyans, nou kontinyen zwe bor sa pti bistro la. Dimoun i ranpli. En pti moman sa, bos landrwa i dir nou arete, akoz son stok in fini. Son stok en mwan bwar pour li vann in fini, tou sa in fini. Arete akoz i pou dwatet ale. Donk, kliyan kot li. Wi. Me selman ki mon'n vwar ladan, se ki nou lanmizik tradisyonnel Sesel, i annan en valer tre enportan ki nou kapab eksport nou lanmizik, eksport li, e an menm tan promot Sesel avek nou lanmizik. E se sa ki Latroup ti pe fer bann letan. Avek Minister Tourizm, fer letour dan bann pei pour vann Sesel kiltirelman avek son lakwizin, son bann spektak kiltirel. E ler mon'n tourn Sesel, ler mon'n antre profondman dan resers, Baie Lazare, Port Glaud, Takamaka, Takamaka mon'n tro ale, Grand'Anse. Resers, ou pe dir koz ek dimoun, zwenn mizisyen? Resers, wi. Non, pa mizisyen, bann vye dimoun. A, oke. Vye dimoun. E ki ou ti pe rode, ki bann kestyon ki ou ti annan pour zot? Mon ti anvi konn profondman sa lanmizik ki, konmsi akoz Ton Pa i sant Ad Mari. Eski vre sa, manti? A, oke. Eski, ou konpran? I bann keksoz koumsa. Apre, ki mon ti fer, mon ti ganny bann lenformasyon kot Leritaz Nasyonal. E mon ti konbayn li avek bann resers ki mon'n fer mon menm. Ou war pour dir, ti en lavi, ti viv sa bann letan Sesel, ti viv sa bann dimoun, in viv sa bann keksoz reelman. I pa bann konpozisyon sa, i bann keksoz ki vre in pase. Parey Vandredi Sen, i en levennman ki vre. E ler mon'n ganny sa bann sanson parey Vandredi Sen, ki fer sikse pour mwan, mon ti konnen i pou en sikse, akoz i larm en pep sa, i lafwa, konmsi lavi en dimoun sa. E son melodi, son parol ki pa ti bokou, mon ti bezwen azoute. Me ti annan keksoz la oubyen ou ki'n fer travay an antye? Non, non, ti annan melodi, ti annan melodi ki egziste, sa Vandredi Sen. Mon krwar son melodi se: "I byen malere bann fanm Peros ki navig lo delo. Pti zwazo ble pran delo dan lapas Nor, gran Vandredi Sen fanm Peros." Sa konmsa. Prezan, ou met bann verse avek, e ou'n aranz son. Nou'n aranz li pour fer li vin en sanson antye. E ladan la, sa, ler mon'n tann sa sanson Vandredi Sen avek Msye Belhomme, mon rapel nou ti al ansanm avek mon zanmi Alfred, Alfred Labrosse, ti danse dan lakour. E mon ti santi ladan, i vre sa. Konmsi sa melodi mannyer i fer, i vre. Me pour mon kapab kapte sa, apre ki mon remarke pourdir, be sa msye ti bezwen santi sa soufrans sa bann dimoun ti pas ladan. E i rakont mwan, i dir mwan ti vre sa, i vre in arive. Ou konpran? E ler Ton Pa i sant Anne Marie, mon fek zwenn en dimoun avantyer la, i dir mwan, be Anne Marie, i vre sa zistwar. Ou konpran? Konmsi i annan kantite keksoz ki sa bann letan in pase ki petet nou pa'n kapab dokimant li, nou pa'n kapab kapte li. Me i la dan lanmizik, i la dan melodi. E sa larm la ki nou kiltir i annan, se sa ki tous dimoun Lafrans, ki tous dimoun partou. E mwan, pour mon travay vre, mon bezwen fer sa resers, akoz mon pa kontan fer keksoz ki pa tous mwan. Si mon'n fer en travay ki mon pa kontan, personn pa pou tande. Fodre i vre, fodre i tous mwan la, apre mon a les ale. I kapab zoli, kantite sanson mon'n fer, me sa i zoli, mon dir, a non, pa ankor bon sa. Ler i al tap mwan la, mon a les ale. Ki ou pe dir, zistwar, ou pe dir bann eleman tradisyonnel, ou pe dir keksoz dan nou kiltir, oubyen ou pe dir... Ou pa ekout mon bann sanson ou? Wi. Mon pa sant naryen apard ki lo lanmour, lo kiltir mon pei. E apre, bann keksoz ki mon aspire konman en imen. Mon pa pou sant en sanson lanmour for the sake of en sanson lanmour. En dimoun, mon a obzerv en sitiasyon, mon a tann en parol ki en dimoun in dir, mon a ekri lo la. Mon pa pou rev, fors mon lekor pour al rev en keksoz, just for the sake of ekrir. Fodre en keksoz ki annan, menm si pa'n arive, me mon'n obzerve, mon'n tande, mon'n trouve. OK. Ki donn li son valer vreman. Donn li son valer vreman. E you can't go wrong dan koumsa. Akoz i deza viv sa keksoz, i deza viv la. Ou konman sa artis, konman sa ekriven, sa mizisyen, ou la zis pour met li dan ankadreman ki ou'n aprann, mannyer pour fer sanson, mannyer pour fer. OK, sanson ki vin dan mon latet, Bake Yaya. Bake Yaya osi en resers. Bake Yaya osi en resers. Bake Yaya, ou ti konman konstri Bake Yaya lo zil Lil Ronn. Mon rapel, mon tann sa defen Tchele sant Bake Yaya. Mon granmoun ti ankor vivan. Mon tann sa, mon dir, bon, mon'n tann en sanson ki apel Bake Yaya. I dir, bon, demann mon gran tonton. Mon gran tonton, i fer zil li, Babouch apel li. Sanmdi mon ti al kot li, bwar son baka li, mon ti al kot li, bon, pa baka li. Babouch i dir, bon, wi, lo zil ti annan en sanson, ti annan en sanson Bake Yaya ki pa ti pas lo zil, selman i pas Mahé, ki bann dimoun ti sante lo zil. Anmenn lo zil, wi. Konpran? E ti egziste sa tantin Yaya ki son fiy ti pwente avek en garson, Yaya pa ti kontan sa garson. Donk sa garson i konpoz Yaya dan moutya. I dir, pou kas bake Yaya, zet son vaz, fer bann zafer Yaya. Kantite keksoz i dir, bann ki petet pli enteresan, pli kiltirel, mon mete. So, ou vwar, e tou sa bann sanson ki'n anmenn mon sikse, i bann keksoz ki sorti dan rasin Seselwa. Ki kantite zot artis ki pe fer sa la? Well, i annan ki pe fer li, petet pa dan profonder ki mwan mon fer, me selman i annan ki pe fer, par egzanp Joseph Sinon, menm Patrick Victor. Menm lezot artis Seselwa, dan zot fason ki zot fer, menm si zot pa pe fer parey mwan. Me mon pa kapab dir sa pour bokou bann zenn, laplipar nou bann zenn pa pe fer. Mon le demann ou, be zenn artis, eski zot pe fer sa letap pour fer sa resers? Non, non, zot pa ladan. Zot pa ladan. E mon a dir akoz, mon rezon akoz se ki nou bann zenn pe kopi, pa pe kree. E zot pe mars dan shadow en lot artis enternasyonal. Sa artis enternasyonal, li petet in create li. Me lefe ki nou pares, nou bann zenn Soley, i en pe pares pour kree, akoz zot kapab kree, akoz i annan ki vreman, ou santi i annan sa potansyel. Me i perdi dan copycat. Zot kontan bann keksoz ready made, antre ladan, annou ale. E ou bann resers, i pa la pour la, i pran letan, nou pe koz konbyen letan resers ki ou fer normalman? Letan, mon'n fer sa apepre 3 an, 4 an, mon. Konsi pour ganny bann ti konponan, bann ti koze, bann ti zafer. Mon ti'n al dekouver ki anfonsman Anse Royale, ti annan en msye ki fer lanmes. Menm si i pa ti pret? I pa pret li. Ler i bwar, i sou, i fer lanmes depi konmansman, parey per i fer la. I fer sa lanmes antye, mon bliye mannyer i apele. Selman si ou demann dimoun anfonsman, i pou dir ou wi, ti annan en msye ki, ler i bwar, i sou, i fer lanmes. I fer lanmes depi konmansman lanmes, tou son zafer, son bann rityel la, bann lapriyer. I fer. I fer. Ler mon'n konmanse, mon'n tous lo sa bout dan ou lanmizik ki'n ariv lo nivo rezyonal. Ou'n eksplik nou en pti pe ki mannyer lo nivo enternasyonal, Franse in aksepte nou bann melodi. Me lo nivo rezyonal, nou annan sega ki i ganny partaze Moris, menm lo nivo Komor en pti pe. Me ki mannyer ou'n vwar nou bann kanmarad rezyonal i aksepte sa ki ou annan pour anmenn lo lasenn? Wi, ou konnen, i annan en partaz dan kiltir Losean Endyen. Ki Moris i partaze, Sesel i partaze, menm Madagaskar, Komor i partaze, La Renyon sirtou. Bake Yaya ki'n met mwan lo lasenn popilarite konman santer Moris. Me i senp sa. Tan nou tou nou partaz menm zafer, menm platform. Nou koz Kreol nou tou. Nou ganny kolonize nou tou. Nou bann desandans lesklav. Nou langaz i parey. E ler ou dir yaya Sesel, Moris i konpran, La Renyon i konpran. Tou sa bann zafer ki mon nonm dan sanson la, en Morisyen i santi li ladan. En Renyonnen i santi li ladan. Ler Malgas pa pou konpran, me mizikalman i pou santi akoz son lanmizik i partaz menm zafer. E sa ki'n propel mon sikse, si ou oule, ki'n plas mwan. Me apre bann sanson parey La Pou Kannel, Senk Simenn, Sa Ti Fanm Zoli, Voulez-vous danser, i kadre mwan pour laba. Ziska ozordi mon al Moris, parey Sesel, ou konnen, bann ti non barok ou donn, zot pa apel mwan Jean-Marc, Bake Yaya. Kan mon debarke dan airport, bann polisye, "E, Bake Yaya, kot vin dan kou la, kot spektak i ete?" E ou, keksa ou. Pa problenm sa. Ou konpran? E sa kiltir. Sa kiltir. Mon kontan ou demann mwan taler akoz si bann zenn pa pran sa, me zot pa pe realize, pa pe realize ki sa valer i annan ladan. Vwala, larises. Konnen, se larises i annan pour li e pour son pei. Bokou fwa, i annan en kestyon ki ou apel sa en kestyon san okenn bagaz deryer, san okenn vreman, zot in panse avan zot demann lakestyon. En zenn i demann ou kote i pou ale ek sega. Kot moutya pou anmenn li? Be ou ki pou anmenn moutya. Pa moutya ki pou anmenn ou. Si nou ti kit nou bourzwa dan lanmer, nou pa ti met valer azoute avek li pour eksport li, kote ti pou ete? Ti pou reste dan lanmer. Bourzwa kekfwa i ale li dan lanmer, dan Mediterane. Me i reste dan delo. Nou ki bezwen anmenn lanmizik. Nou ki bezwen kree, akoz sak letap i annan son kreasyon ki vini. Dizon, Hazen ozordi ti kapab fer lot keksoz avek sega. Ti kapab fer lot keksoz avek moutya. Me in prefere kit moutya, al anbark dan en zafer ki zoli, ki zis en prodwi ki sa pei, sa kiltir pe vann. E i pe vann li a nou prop destriksyon nou kiltir, e bokou fwa konportman e moral, spirityel osi, mon kapab dir, kot ou war nou sosyete pe deklinen. E get kalite lanmizik ki nou zenn pe ekoute. Mon pa dir, napa nanryen mal avek lanmizik reggae, lanmizik hip-hop, lanmizik nanryen non. Me ki kalite lanmizik ou pe ekoute? Konnen, lanmizik ki anvoy mesaz negatif. Nou bezwen aksepte sa. Wi. E i annan en paragraf somewhere mon'n lir kot bann elit Lanmerik, dan biznes lanmizik, i dir, "Give them hip-hop. They'll fight among each others. And we'll put them in prison." E ler ou lir, mon konnen si ou al dan en topik, ler ou al profondir, dan letan ki hip-hop pe revolisyonarize Lanmerik, se dan menm moman ki i annan plis krim Lanmerik, parmi popilasyon. Wi, se sa de faksyon ki ti pe compete against kanmarad, e ki ti annan menm zot lyrics, zot parol sanson, ki ti pe kritik, ki ti pe ensilte kanmarad. Nou osi annan sa, nou, Sesel, en? Sa mon pa dir ou. E ler Medaris ti la, Philoe ti la, Joseph Louise ti la, Patrick Victor ti la, ti la, konmsi zot pa la. Ler nou bann lanmizik koumsa ti pe revolisyonize, nou ti annan sa bann problenm dan nou sosyete. Nou ti annan delenkans? Kekfwa, wi. Me pa lo sa scale. Nou dimoun ti pli kiltirel, akoz nou ti fyer manz nou kari koko, manz nou bouyon bred. Konmela ou demann ek en zenn, kontan Sesel? I dir ou wi, kontan Sesel. Ki ou kontan manze Sesel? Chicken and chips. Ki ou kontan danse Sesel? Reggae. Me ki ou kontan Sesel ki fer ou, kisa ki ou dir ou kontan Sesel? Akoz ou dormi isi? Se tou? Me selman kan ou sot dan semen, ou abiye parey en boug dan Bronx, Lanmerik, ki ganny latay avek toulezour. Ou le koz parey li, ou le sanz parey li, ou le sant parey li, ou le fer tou keksoz parey li, selman ou dir ou kontan Sesel. Non. Kontan laba ou. Ou bezwen reflekte sa ki dan ou leker. Egzakteman. So, pour mwan, lanmizik mon pei, ler mon fer li, mon santi mwan byen. Santi mwan byen, mon santi mwan byen debout, parey lorloz, parey pye koko dan plato. E personn pa kapab bouz mwan la. Akoz mon form parti sa pilye ki tenir Sesel. Be la nou dan ou stidyo, bokou lekipman modern, me mon pe osi vwar bann lenstriman. E en keksoz ki mon apresye avek ou lanmizik, se ki i pa, ou pa pe servi bann lenstriman elektronik, ou pa pe servi computer pour fer ou lanmizik. Ou ganny ou artis kot i debout ek son gitar, i debout ek son bas, i asiz lo son tanbour, i asiz lo son keyboard, e nou ganny sa son ki fantastik, ki otantik. Yeah. Me zisteman, akoz pour kree keksoz ki orizinal, ou pa dir ou pa servi computer, ou servi computer pour fasilit ou travay, pour met li lo sa bann ki ou servi ki pour dimoun kapab ekoute. Vwala. Me ou pa kapab leve bomaten reve, akoz ou konnen i annan MIDI file lo internet ki ou kapab servi, ou al laba, konmsi ou desann avyon a senk san mil, ou konn met logo, apre ou antre ladan. Pa pour ou sa. Pour ou i ankor la, i ankor pe maske la anndan, fouy ladan, tir li. Servi en gitar, servi en bonm, menm servi computer si ou le, parski mon konnen i sorti la. E la kestyon, sa ki fodre fer atansyon, Sesel, nou, de trwa letan, annan dimoun dir ou promot lanmizik Kreol. Me reggae pa lanmizik Kreol, sa. Hip-hop pa lanmizik Kreol, sa. Hip-hop lanmizik Jamaican, Ameriken. Nou lanmizik Kreol, sega, moutya, kanmtole. Sa ki nou bezwen devlope, sa ki nou bezwen promote. Pa akoz ou pran reggae, ou sant an Kreol, lanmizik Kreol, non. Son lyrics an Kreol. Me lanmizik pa lanmizik Kreol, sa. Me sega nou ankor pe konpoz bann nouvo sanson. Kanmtole, mon pa war nou pe vreman met nouvo keksoz avek. Vre, i annan bann step dan ladans ki, annan en mo ki nou dir sa, bann figir. Wi. I annan bann diferan figir dan sa ladans, kot ou fer tel, tel koreograf, pour nou lodyans konpran ki nou pe dir ler nou pe dir figir. Kot nou may lanmen dan kanmarad, oubyen kot nou fer an glisan, oubyen, ou konnen, bann diferan steps. Me li menm li, i pa, ki mannyer ou moderniz kanmtole? Be, i reste pour sa dimoun ki kontan dans kanmtole, pour li reve, pour li update lo la, azout keksoz avek. Fer li kontinyen viv dan sa leta modern ki i ete. Koz i annan son leta tradisyonnel, son leta tradisyonnel i bezwen la li, i bezwen reste. Me pour li kapab al pli lwen, ou bezwen met sa valer avek. E sa fodre ou ladan, ou viv dan sa lankadreman kiltirel, e ou kontan sa keksoz, ou pou santi. Koz la, i bann lenspirasyon ki pou vin ek ou, ou pou konnen pour dir, be la, pou kapab met sa, met sa avek, i pou ale. Me si ou pa pe pans lo la, si ou pa pe pans ditou dan lankadreman Sesel, ou mazin sa ki deor pli bon, sa ki deor pli zoli, ou bliy sa ki pour ou, ou pou zanmen arive fer li. Ou konpran? Konman si mon ti zenn, mon ti kapab, mon ti zwe reggae, mon ti kontan, mon idol bassman, ti bassman Third World. Mon demann ou, be ou konman en artis, lekel bann artis enternasyonal ki annan lenfliyans lo ou, menm si ou annan sa gran lentere dan lanmizik tradisyonnel Sesel? Lekel bann artis ki ou ankor pe ekoute? Bon, mon ekout tou kalite lanmizik, pa pou krwar. Tou, tous, petet, pour mon persepsyon isi la, ou zot sant sega, dimoun i krwar ou ekout sega bomaten ziska aswar. Non, mon ekout en kantite jazz, mon ekout en kantite reggae, sirtou mon kontan bokou lanmizik Ayisyen. Zot konpa, twoubadou, bann gwoka, lanmizik Karaib, zouk, kizomba, i bann lanmizik ki natirel sa. Me letan ou ekout son evolisyon, fantastik. Mon krwar bann Ayisyen, pour mwan, i bann top mizisyen dan lemonn. Bann Ayisyen avek bann Kiben. Mon ekout sa bann lanmizik en zournen, toulezour. Toulezour mon kapab ekout sa bann lanmizik. Akoz sak artis, sak letap, i annan. Me pa tande isi Sesel sa. OK, ki nou bezwen pour sa sanze? Medya, radyo. Ou konnen, medya i la pour edike, pour li enform dimoun bann keksoz ki pase dan lemonn. Me pa ki mon anvi kritik SBC, me mon bezwen dir ki nou apel nou, pa FM, zot apel sa en hit radio station. Me selman, zis mainstream music ki ou tande. Wi. Ou tann Rihanna, ou tann Beyoncé, ou tann tou sa bann zafer. What about Lafrik? Napa lanmizik ki hit laba? Haiti, napa lanmizik ki hit? Dan Lamerik Latin, Cuba, Brezil, napa lanmizik ki hit? Zis mainstream music? Ki mannyer nou pep, si pe ekout zis reggae, zis hip hop, ou le i vin entelizan? Ben, narrow li son lespri, nou fini narrow son lespri la. Nou fini dir li la ki fodre ou pase. E se sa rezilta ozordi. Ou pe kritike pour touye, ou pe kritike pour eleve. Wi, but world music. Se sa, world music. E nou lanmizik i pase dan world music. Mon ti a voudre war pour dir, be, olye follow, pa dir pa fer ditou, mon konnen dimoun kontan bann lanmizik. Me donn sa kote osi son plas. Ou konpran mwan? I vin lo en CD, ganny zwe pour en 30, 1 erdtan, konman en progranm, me se tou. I bezwen annan bann koze, bann resers ki fer par deryer, ki ou pas avek sa bann zenn, sa bann dimoun pour dir, be sa boug pa narrow, letan i pe ekout zis reggae, ouswa zis hip hop. Reggaeton, ragaton. Ki mannyer i annan ragaton? Ozordi nou apel segeton, segaton. I en komansman. Sa ou pa touye sa. Sa ou bezwen les ale sa zenn, akoz i pe rod keksoz. I pe kopi, me selman i pe sey pran keksoz pour li anmennen. Sa i byen sa, sa mon ankouraze, mwan. Konpran mwan? Me ti devret plis ganny promote, plis ganny fer pase lo en nivo, lo en pli gran platform ki annan ozordi. Ler mon get ou konman en artis, ou pa'n pour ou osi sant ek kantite lezot artis. Letan ou la, ou sant ek Jenny, enn mon bann son favori. Ou swazir osi lekel ki ou, wi, ki ou sante akoz sa. Wi, mon kontan talan. Mon kontan dimoun ki annan talan ki... Ki mannyer ou idantifye talan, Jean-Marc Volcy? Santi. Ki mannyer ou idantifye talan? Santi. Ankor la? Ou santi, wi. Ou konnen, dan lanmizik, i annan en kantite konponan ki al avek, dan biznes lanmizik, ou kapab dir. I annan mizisyen, i annan santer, i annan bann music promoter, i annan producer, i annan tou. Me mon krwar mon aki producer ki fer mwan santi pour dir be sa en talan. Ou konpran? Bon, i annan kantite santer Sesel, kantite bon santer. Me zot, sirtou bann zenn santer ki mon zwenn bokou. Me sa bann ki ou war mon travay avek la, sa bann ki mon krwar, mon santi sa zafer la, talan in tous mwan dan en fason. Pa pour dir lezot pa bon. Mon dir, be sa mon pa pou regrete donn enn mon sanson pour li sante. Mon pa pou regrete donn li. E bokou fwa i fini. What about bann talan ki pa ankor ganny dekouver? Ki mannyer ou sey, detrwa fwa mon'n vwar ou'n ziz bann konpetisyon talan. Wi. Ki bann lezot keksoz petet ki nou kapab fer pour idantifye, pour donn zenn loportinite pour vin devan avek zot talan, akoz zot pe deza ganny enfliyanse par, parey ou'n dir, bann lanmizik mainstream, ki fer ki zot deza annan en lentere, me ki mannyer ki nou kiltiv sa, ki nou fer zot vwar lenportans pour dir, be, wi, vin devan, me fer li dan en fason ki inik dan li menm? Wi. Mon krwar nou pei i bezwen, ti bezwen en konpetisyon parey Sesel Got Talent. E i devret kontinyen ganny fer. I devret kontinyen ganny fer. Me... Me ki pe arive ek sa bann talan osi, en? Wi, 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 mon pe al dir ou la. Me apre sa, ki ou'n dekouver sa bann marmay, i devret annan en swivi avek zot. Akoz pa tou sa ki nou vin sante dan Sesel Got Talent ki pou reste konman en santer. Me sa bann ki ti anvi reste, ou bezwen kapab travay avek zot. Bon, la, mon deza annan en proze ki pare. Bon, mon studio i en studio ki pa en studio komersyal, kot dimoun i vin rikorde ladan. I en studio ki mon prodwi, mon ekrir mon bann sanson, mon swazir lekel ki pou donnen pour sante. Lekel talan ki mon kapab travay avek pour. E sa i mon fason fer. Me Sesel, i annan en kantite biznes, en kantite larzan dan lanmizik. Me nou dimoun, biznesmenn, pa ankor krwar dan mizisyen. Akoz i annan en kantite bon lanmizik, si nou ti annan bann promoter ki pe promot li, nou lanmizik ti kapab al lwen konmela. Me santer i sante, lanmizik reste la menm la. Sa pa problenm santer, akoz santer i santer li. Pa li ki al promote, pa li ki al publish lanmizik, konnen. So, ki nou bezwen Sesel, se en groupman, en group dimoun ouswa en progranm, pa gouvernman, prive, pour pran sa bann lanmizik ki bon, sa bann zenn ki bon, bann sanson ki bon, pour promot li, fer li al pli lwen. E sa zenn ki vin sante la, i a konnen pour dir, be demen mon annan en potansyel al lwen, akoz i annan en biznesmenn ouswa en dimoun ki krwar dan sa ki nou pe fer. Si pa koumsa la, pa pou al okenn par lanmizik. Akoz en santer i en santer li. I pa en biznesmenn, i pa en promoter li. I pou kree, i pou sante, vin dan studio, i pou rekorde, met lo en CD, i fini la. Sa son travay. E la, en lot dimoun i pran. Me ki mon annan lide fer, mwan, avek mon studio plis, se fer en record label. Pran bann travay ki zoli, ki mon krwar ki mon kapab eksporte. Pour agrandi scope lanmizik Seselwa o nivo enternasyonal. E sa i pa pou kapab fer li dizour o lannmen, akoz lanmizik i envolv larzan, i envolv kontra, i envolv letan, konbyen travay, i pran en kantite letan. Bondye pitye, kekfwa mon kapab fini fer zoli. E sa i mon bi. E dan sa bann letan ki sa i konmanse la, mon pou bezwen arete kree lanmizik la, mon pou bezwen pe donn latansyon plis. Vwala. Sa i mon vizyon. Me si i annan plis dimoun ki annan sa lide parey mwan, ti deza annan, ti pli lwen. Me menm si ou le fer sa, ou pou ankor anvi ekrir, ou pou pe ganny enfliyanse. Wi, mon pa bezwen aret ekrir. Vwala. So, ou pou ankor pe fer, nou pa ekspekte ou zis aret sante, aret fer sorti bann album. Wi, wi. Me mon plan la, se ki mon'n telman annan kantite sanson ki mon'n ekrir, ki la, se travay lo la prezan. Travay lo la. E ler i fini, la mon a rekonmans ekrir ankor. Me mon konnen tanzantan, tou le 4:30 bomaten, mon ganny tape, mon ekrir, bon, toulezour sa. Ou konpran? Me i pa ankor vin sanson, i zis bann lekritir, bann lenspirasyon ki mon note, mon kit la, mon travay lo la. Ou dezord dan ou ekrir, ou i fini striktire, ou ekrir lo diferan bout papye, ki mannyer Jean-Marc Volcy i fer li? Non, mon ekrir lo mobile phone la. Mon leve, mon pran bout papye, mon ekrir lo mobile, me get mon lizye tou, konman mon leve bomaten, mon war tou keksoz annan en lyen avek. Konpran mwan? Me mon bezwen fer li, sirtou ler i vin en maladi dan lazournen, si mon pa'n ekrir. Si sa lenspirasyon in vini, mon pa'n ekrir, i kontinyelman dir mwan, oubliye la, oubliye, oubliye, wa, ti dir ou ekrir, ti dir ou ekrir, oubliye, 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 sa ti enportan. Ou pe dir parol la, ou pe dir melodi osi? Bokou fwa i vin parol avan. OK. Parol. Melodi si i vini, mon hem, hem, koumsa. Me bokou parol. Mon telefonn i plen sa avek bann bout teks, bann ti bout zafer, bann ti bout, bout. Apre, par egzanp, mon fer li mon devwar, apepre de fwa, trwa fwa par semenn. Mon asiz mon tousel anler mon ti lofis, mon ekrir. La mon kapab ekrir trwa, kat paz la. Apre mon al fouy ladan. Mon fer li en paragraf, pou vin, fer li vin enn. Wi. Me selman, tou keksoz ladan ki enportan, se ki fodre ou annan sa lentere. Fodre ou annan lanmour pour sa keksoz. Akoz lanmizik pa en medium pour ou pran pour fer vantar, pour marse, pour ganny ti girl, pour ganny ti man. Lanmizik i en keksoz, i en travay, i en koneksyon avek the higher self, Bondye, ki donn ou sa don pour pas bann mesaz pozitif, pa negatif. Akoz nou lespri i en keksoz ki vast, i nothing. Me nou thought, sa ki nou panse, ki fer li vin something. So, si ou panse pour ou fer en zoli keksoz, then i pou anmenn keksoz ki zoli. Me si ou panse pour ou fer keksoz ki vilen, then i pou anmenn vilen keksoz pour ou menm. So, lanmizik i en keksoz ki, pour mwan, i sakre, ou devret servi li byen. E ler Bondye donn ou sa don, i pa donn ou sa don pour fer zis ou vantar. I konnen akoz in fer ou vin en artis li. I konnen pour dir ou pou ganny touse avek bann keksoz dan sosyete ki pase pour ou kapab retransmet. En dimoun ki ozordi dan sosyete pe fer keksoz ki mal, petet akoz i anba serten presyon, or i en pe inyoran, ou artis ou la pour fer li war, pour dir be, i mal la, sa ki pe fer. E dan sa moman i asize, i ekout sa lanmizik, i pou konpran li. I tous li. I pou tous li, li. I kapab dir be, OK, mon pa fer ankor. Me si letan i fer keksoz mal, ou dir li, sanmenm sa ki bon sa. La ou pe andomaz ou prop lekor, finalman demen ou kapab pe pase dan semen, sa dimal i arive ek ou. Me ler ou ekout tou bann konpozisyon ziska ler, eski parfwa ou dir ou lekor, mon ti'n merit, mon ti'n kapab dir tel mo diferaman, oubyen mon ti'n kapab sanz son melodi en pti pe? Toultan. Toultan mon kritik mon travay, mon pa toultan kontan ekoute osi. Mon ekoute, kan mon ekoute, pandan mon letan, la probab mon dir, mon annan mon teks ki vini. E mon letan kot mon pran 6 mwan, 1 an, kot mon zis konpoze la. Mon pran mon gitar, mon al dan lakour, mon pran mon gitar, mon pran mon papye, swa mon laptop, mon konmans konpoze la. Mon rekorde, mon konpoze, mon rekord son melodi. Konman mon pa ekrir lanmizik, mon zis fer par zorey. E ler mon pe al fer travay, pe al konpoz mon bann travay, ki mon pe al konmanse, sirtou la petet dan lafen lannen, swa lannen prosenn, dan 2 an mon le fer mon lot album, dernyen, mon pa fer ankor. Mon fer en sanson, me pa album. Akoz finansyerman, i pa vo lapenn. OK. E mon ekoute. Mon ekout bann travay ki mon'n fer. Sirtou bann ki mon krwar mon pa'n byen travay lo la, mon reekout li. Mon sey update lo la. OK. Kot bokou fwa i bann mesaz ki mon pase dan bann sanson. En mesaz kiltirel, mesaz lanmour, tret en pe bann size sosyal ki afekte nou sosyete, petet dan bann sitiasyon petet parfwa petet dimoun i en pe pa atantif vreman, moral, spirityel. Mon sey pas bann mesaz, parey sanson Ou Koupab ki mon'n fer la. Li i en bann sanson ki petet mon ti kapab dir, mon dir, mon ti kapab dir plis keksoz ladan, ki petet ti pou pli atiran. Me mon sey retravay en lot lespri, dan en lot konteks, me menm mesaz. Ou konpran? So, kekfwa... So, ou les ou bann sanson enfliyans bann nouvote ki pou vini, dan en sans? Wi, dan en sans, wi. Akoz, parey mon dir ou, mon'n fini kadre mon lespri, mon bann travay moral, sosyal, kiltirel. Vwala. Ler mon pou fer sanson kiltirel, petet mon pou al vreman dan laresers. Mon al sant lo moutya, mon al sant lo, ou konnen, mon'n fini kadre, mon dir be mon pou fer moutya, mon pou dir sa mesaz kiltirel ladan. Ou konpran? E sirtou bann moutya toultan i bann keksoz kiltirel. Mon servi lezot lanmizik, petet ki mon santi, mon pas lezot bann lezot mesaz. Ou konpran? E ki mon ti a kontan dir osi, se ki dan lavi, napa nanryen ki vin fasil dan lavi. Ler ou ganny ou lenspirasyon, ou ganny sa keksoz ki ou krwar pou fer ou avans devan, ou bezwen persevere e skente. Akoz otour ou, i annan bann konponan, bann eleman ki zwe kont ou, ki met ou retar, ki pou sey derout ou. Me ou fodre ou reste focus. E pou reste focus, ou pa bezwen get an deor, get inside. Ou menm. Inside. Pa bezwen gete ki en dimoun pe fer, ki ou pe gannyen, ki ou pa pe gannyen. Akoz si ou krwar dan sa ki ou pe fer, ou pou gannyen finalman. Me fodre ou vre avek ou lekor. Akoz sirtou, mon get mwan kot mon'n sorti, mon fanmir ti mizer, dan vakans, petet pa dan vakans, parfwa mon ti bezwen al bat kannel ek mon manman pour li kapab sonny nou. Ou konpran mwan? Mon rapel tou le Vandredi mon ti ganny bate, mwan. Sorti lekol, dir mwan mont boner. Konnen Vandredi zot bat kannel lasemenn, apre zot al Vandredi met kanmiyon vin sers kannel. Mont boner, kwa, mon pa pou war mon zanmi wikenn, mon 5 er, 6 er sonnen, mon pa konn lakour, mwan. Be li in fini arive, li fini konmans kwi manze tou, mon roten pare. Vre, tou le Vandredi mon ganny bate. Me mon pa fatige, mwan. Pli gou pe kit ou bann zanmi, en wikenn ou pa pou war. Ziska ler i dir mwan, be, i bat mwan, mon aret plere. Mon aret plere. Bon, wi, ou pa plere, mon dir, be, mon fatige, mon tro ganny bate. Mon fini abitye avek. OK. Konmsi dan lavi ou bezwen, napa nanryen ki vin fasil. Napa nanryen, nanryen, nanryen ki fasil, parey mon dir, sa bann eleman ki pou anpes ou bouze. Me si ou give up, ou ki perdi. Lavi kontinyen ale li. Ou'n ariv la, ou ti mazinen pou dir sa ti garson ki ti pe aprann zwe sa gitar ti pou ozordi akimil en larises mizikal ki sirpas bokou lezot artis, ki ganny apresye lo nivo ki ganny apresye, e en artis ki ganny respekte par lezot artis, par son lodyans, e pa en lodyans Seselwa, me en lodyans ki sorti across the world? Mon pa ti ekspekte i pou koumsa. Me mon ti ekspekte ki si mon fer mon travay byen, mon pou ganny serten benefis moral, spirityel, finansyer, tou si ou oule. Akoz, parey mon dir, mon dimoun ki serye ek lavi, mon pa kontan medyokrite, mon pa kontan beat around the bush, mon plito kit mon fermen, kit mon karakter fermen, pour mon pa, bokou fwa mon pa koz ek dimoun, mon annan lanmin lo mon fron, bokou fwa mon pa enterakte avek dimoun. Mon kontan focus akoz, sirtou Sesel, mon pa pe kraz mon nasyon, me tro bokou dimoun negatif. Tro bokou, tro bokou, tro bokou, tro bokou. Ou sant en sanson, pas en mesaz, lougarou, sa pou kriy ou lougarou. Petet i pe dir ou, mon apresye sa mwan, me i pa pou dir ou li. I pou sikann ou. Ala, non, mon pou se, pou sikann ou. Dapre li, pour li bring ou down. Down, yeah. Me kan ou bring ou, ler ou le up, ou le ou kanmarad met ou up, selman ler dimoun i fer keksoz, ou pull sa boug down, selman ou le al up osi. Si ou fabrik zouti pour kraze, kot ou pou pase pou annan zouti ki kraze. Ou pe dir ki annan diferans la ant sa Morisyen ki, konman i war ou, i idantifye ou avek ou sanson, e en Seselwa ki... Egzakteman. Egzakteman. Mon pli popiler Moris, pli ganny respe Moris, La Réunion, ki Sesel. Laba, Moris, en gwo sikann moun Jean-Marc laba, pou dir ou, Msye Volcy, Bakayaya, bonzour, Bakayeye, mon manke ou dir Bakayeye. Ou konnen, ler ou pans dibyen, partou pou annan dibyen. Me ler ou pans dimal, partou pou annan dimal. Me sa ki vilen avek mon nasyon, i fer en ta dimal, me selman i ekspekte dibyen ladan. Sa mon pa kapab konpran. Sa, mon pa kapab konpran akoz Seselwa i bezwen zalou. Mon pa pe dir sa pour tou Seselwa, paski mon pa pe, pa tou dimoun ki koumsa. Me i annan bokou, bokou, bokou. E pa bezwen bokou osi. En pti group dimoun koumsa, i tro bokou. Ou pran, ou annan en vilaz 2000 dimoun, si i annan en voler, la in pase, tou dimoun pa dormi aswar. Ou konpran? Tou dimoun pa konnen kote i pase. Me mon krwar in ler pour nou vin en pe pli pozitif. Pli pozitif pour nou prop dibyen, pour dibyen nou piti. Nou pa kapab ozordi pe koz ek nou zanfan ladrwatir, keksoz ki byen, selman nou menm nou, dan maske, nou fer en ta keksoz ki Negativ, ki negativ. E nou krwar akoz personn pa'n war nou, parey mon dir, nou son koupab, nou pa koupab. Me keksoz mal i mal, i mal partou, menm si sa fer nwanr. Ou konpran mwan? Akoz ou aksyon i pou reflekte demen dan sosyete. Konpran mwan? Mon pa anvi koz parey en pret, parey en parey sa bonnonm. En vye tonton, sa, en savan. Ki fer lanmes. Wi. Me mon rekonnet ki bann malez nou sosyete i akoz nou'n detase osi kiltirelman. Nou'n detase avek nou kiltir. Nou krwar ler nou manz bekonn, nou manz stek, nou bezwen koz Angle. Menm si Angle pa bon. Menm si nou Angle, nou pe mal dir ek nou piti, nou pe mal konzig sa Angle, nou pe mal dir. Pourvi si son an Angle i ok. Non. Si ou koz bon Kreol, ou leker i prop, ou mesaz i prop, ou zanfan pou konpran li. Sosyete pou konpran. Me ler nou pe sey fer krwar nou pe vin en lot nasyon, akoz ozordi nou annan loto, nou annan gro lakaz, nou annan televizyon, nou annan tou sa bann zafer. Nou pe bliy nou bann valer. Nou bliy nou valer. Nou sey adopte en valer ki nou napa en template pour li. Nou napa sa nou. Nou pran li laba Lanmerik, nou pran li Langleter, nou anmennen, nou met la kot nou. Apre nou pa kapab deal avek sa. Akoz nou pa Angle nou. Menm si nou koz Angle. Menm si nou sant Angle, nou pa Angle nou. Me Angle, ok li. Ler i koz Angle, i sant Angle, i dans Angle li. Ki mannyer i napa sa bann problenm ki nou annan? Petet i annan, me i pa dan menm konteks avek pour nou. Wi. Konpran? E i konnen mannyer pour deal avek li. Akoz son pei in la depi konbyen lannen, nou, nou fek konmanse nou. Nou pa ankor ariv okenn par, nou ni pre bon Angle. Me parey mon dir, ler nou krwar nou annan tousala, nou krwar nou'n arive. Ou arive selman ler ou kapab pran ou konman en pei, konman en kiltir, ek tou bann zafer, tradisyon, kiltirel, sa ki fer ou sa ki ou ete. Ler i pe bouye, i pe viv dan sosyete, dimoun i happy, tou dimoun i happy pour li manz son kreol, i happy pour li dans son kanmtole, i happy pour li fer plis ek son kanmtole. I fyer son langaz. Fyer son langaz, ou fyer sa ki ou ete. Nou pa kapab esper Festival Kreol pour nou manz ladob. Fodre nou manz li toulezour. Me nou, nou plito pli kontan ranplas stek dan plas katkat, akoz nou krwar katkat manze malere. Non, se alepok ti manz sa. Nou pa kapab manz li ozordi. Me selman nou pran burger, ki ti en gro biy lavyann dan letan Lanmerik laba, Ameriken in proses sa, in fer li vin burger, me lavyann sa, lavyann bef. Nou ranplas sa avek. Donk, ou pe dir nou annou apresye sa ki pour nou e nou servi sa ki pour nou, pour nou kapab avanse. Bon, mon happy mwan. Mwan, mon manz kreol toulezour. Mon viv konman en Seselwa, mon fer sa ki mwan mon pou fer konman en Seselwa. Mon fer sa mon ete, mon viv sa mwan. Mon vwayaz en kantite, bon, mon madanm i sorti Itali, de fwa, trwa fwa par an mon al Itali. Me apre 2 semenn, mon fini malad laba. Mon anvi war lanvironnman, mon anvi desann war delo sale, mon anvi manz mon pwason, mon anvi, ou konnen, mon byen laba mwan. Me selman en tirayman la, i pa li. Mon bezwen sa lasaler, mon bezwen sa latasman. Mon pa dir tou dimoun parey mwan, me mon pe pas mon laspirasyon, sa ki fer mwan ki mon ete. Me nou devret pli kontan, pli kontan nou lekor, atraver sa ki fer nou sa ki nou ete. Annou pa seye sanz Sesel, akoz i pa pou sanze. Montanny Trwa Frer pou reste parey, Victoria pou petet i a sanze estetikman, vizyelman, bann building a sanz kouler, me sa lanplasman kot i ete anba soley la, i parey toultan. E osi nou listwar osi pa pou sanze. Pa pou sanze. Kontrer, nou pe fer listwar, fer listwar ki zoli. Ki build lo sa ki deza la. Wi, wi, nou zanfan pa kondann nou. Akoz bokou dimoun pou ganny kondannen. Akoz zot krwar zot pe fer byen pour zot zanfan, me non. Ou konpran? E letan mon dir kondannen, pa kondannen pour al dan prizon, kondannen spirityel. Wi. E mon ti a kontan nou bann zenn i vreman viv Sesel. Malgre i bomaten i lev lo son mobile, son laptop, son tablet. Osi ou lev lo mobile. Osi. Me selman sa ki ou ekri lo la, egzakteman, ki fer sa diferans. Ou konpran? Annou pa vin lesklav bann lezot kiltir. Annou pa perdi Sesel dan nou. Pa perdi nou idantite. Pa perdi nou idantite. Akoz finalman demen, nou pe al met en fardo lo nou bann zanfan, pou al sey fer resers. Wi. Petet mwan fini mor, ou'n fini mor, tou dimoun ki konnen in fini mor, zot pou anpandan. E sa ki zot pou annan pou ekoute, i pa neseserman bann morso lanmizik oubyen bann keksoz ki pou pe vreman gid zot parey ou'n ganny gide ler ou'n al fer ou resers. Egzakteman. I pa, ou konnen dimoun Sesel i tro, tro, tro focus lo benefis finansye. I krwar ler ou fer en keksoz, ou pe fer li pou ganny larzan. Me wi, si mon pe travay, mon bezwen ganny peye. Me pa sa the end game konmsi. The end game se ki nou anvi sa keksoz i reste dan son fason pli orizinal ki i kapab reste. Ou konpran? Ou annan bokou kritik, parey mon chairman lasosyasyon SeyMAS mizisyen. Ou ganny en ta kritik avek dimoun ki asiz lo miray. Mizisyen ki asiz lo miray. E dimoun ki asiz lo miray, li la zis pou li kritike li. Sa ki la pe travay li. Pourtan lasosyasyon sa, en. I kapab vini kontribye li. Me i pike, i dir ou sa boug mon pou travay avek li, sa mon pou travay avek li, sa mon pou travay avek li. Deswit, avan i konmans fer keksoz, i fini met sa eleman divizyon dan travay. Ou le fer keksoz, vini donn nou en koudmen. Ou pa kapab asize toultan pran en pwen pou ou kritike. Lekel ki pou fer pou ou sa? Kan ou anvi war, lekel ki pou fer mwan? Mwan, mon fer ki mwan mon anvi war mwan. Ou si ou anvi war en keksoz, vini, anmenn ou kontribisyon. Pa asiz lo miray. Konnen i annan tou en mindset ki negatif dan nou dimoun isi. Nou asize, nou kritike dan tou domenn, mon pe koz ou, dan kiltir, dan politik, dan sosyal, partou dimoun i kritike. Me ki mannyer lanmizik i kapab sanz sa persepsyon? Mizik, artis i kapab sanz sa li. E nou menm nou pou sanze. Pa ni politisyen, pa ni personn, artis ki pou kapab sanze, e fodre i pas bann mesaz pozitif. Fer sa dimoun war pourdir be la ou mal la. Konpran mwan? Personn pa kapab fer sa. Sa en travay pou artis fer sa. Pa zis mizisyen, pent, skilpter, ekriven, dimoun ki fer teat, dimoun ki ekri liv, ki fer film. Zournalis. Zournalis tou. E anefe, se sa ki nou, nou pe esey fer atraver sa progranm, pou montre pourdir, be, Jean-Marc Volcy pa ti sorti anler, tonm ater ek tou sa ki annan ozordi, ek tou sa bann lespri ki annan, ek tou sa bann konpozisyon ki annan. Me ki ou'n travay dir, ou'n pas dan en staz lavi kot ou'n akimil ou leksperyans, ou'n akimil konesans, ou'n koz ek dimoun, e se ozordi, sanmenm sa ki ou debout avek. Egzakteman. Ou konnen akoz i annan bokou, mon pa en dimoun akademik, mon pa'n al etidye, mon pa'n al edike. Parey zot dir, sa boug i sorti edike. Me si dimoun ki vreman edike, ou devret korekteman fer keksoz, desizyon ki bon. E ki annan lenfliyans pozitiv. Wi, me mon war en ta dimoun edike ki fer move desizyon dan lavi. Tandis ki ou war en dimoun ki pa edike, i fer bon desizyon pou son lavi. So, kote ou met sa balans la? Konpran mwan? Pou mwan, son valer, se valer moral, valer kiltirel, valer spirityel. Avek sa bann bon valer, ou pa kapab go wrong. Ou pa kapab fer move desizyon. Me ler ou al dan en pozisyon kot ou dir, be, sa boug pa edike sa, pa ekout li. Kekfwa, son ledikasyon moral, kiltirel, spirityel. Se sa ki ti pou anmenn en keksoz pozitif la, en. Jean-Marc, si nou retournen ankor dan 1 an, dan 2 an, nou vin gete kot ou'n arive avek ou vizyon, ou pou akey nou? Of course. Akoz mwan open book, mon napa nanryen pou kasyet. Me selman antan ki mon viv, mon ankor pe fer mon lanmizik. Kekfwa mon ava ariv dan en lot letap, swa mon a fer plis sikse, swa mon a regrese, mon a tonbe. Me so far, mon satisfe sa ki mon'n fer. E mon akey nenport ki dimoun ki anvi vin koz ek mwan. Menm bann zenn ki le serten konsey ki mon pa konnen si mon pa bokou letan akoz mon'n al start en masin ki koze. Parey nou bann zenn, pa ganny mentor isi. Non. Me i danzere sa. Annefe, nou progranm Dan Latras en Seselwa Profesyonnel, se sa osi ki nou pe esey enkilke dan bann zenn, se ki i annan bann role model, bann dimoun Sesel, bann Seselwa, ki'n travay, ki'n travay dir, ki ozordi zot annan en serten pozisyon dan sosyete, me ki sa bann dimoun i bann legzanp, i bann legzanp pour zot e fitir ki pe vini. Ou konnen, letan ou nonm, mon zanmi mizisyen in deza dir mwan, ou sa zafer role model la, pa tro tro dir sa. Akoz dan lizour, model i bon. Me ler nou fer, model pa bon. Selman se sa mo ki nou servi pour dir. Me i annan kantite keksoz pozitiv ki mwan konman en dimoun ki'n pas dan lavi, ki mon lavi pa'n fasil mwan. Kantite difikilte. E parey mon dir, mon reste focus akoz mon konnen kot mon anvi ale pour lanmizik. E pozitiv toultan. E mon bezwen konbat kantite keksoz negativ pour kapab arive. Me mon pare pour donn serten konsey, serten direksyon, ki mannyer ou fer, ki sa ki ou fer, ki sa ki ou pa fer. Nou tou nou bezwen sa. E teknolozi in ganny met dan lavi imen pour fasilite son lavi, pa pour ranplas bann aktivite ki imen i fer. Nou dan sitiasyon kot i dir ou i pe promot travay pour dimoun. Me selman ou antre dan en supermarket Lerop, ou war bann computer, kot ou ale ou peye. Ou annan en laliny en senkantenn cashier elektronik. 50 dimoun ti travay la. 50 papa, 50 manman ti kapab travay la, plis son piti. Ozordi in ganny ranplase avek masin. So nou bezwen kalkile la byen. Eski masin pe ranplas nou lavi? I pe pran plas? Demann nou bann kestyon. Me mon met sa kestyon dan konteks artistik. Ler en zenn i leve bomaten, i al lo internet, i vol en MIDI file ki en dimoun i pran, i fer ale, akoz sa i la, i pran. Ou pe detri ou prop kiltir. Ou pe detri ou, akoz ou pa pe sou lekor devlope, pa pe devan. E ou pe promot en lot kiltir ki ou pe li kouver sa ki pour ou. So, sa en mesaz mon anvi pase pour bann zenn. Mazin byen ki zot pe fer. Akoz nou tou nou bezwen start somewhere. Nou tou nou bezwen konmans somewhere. Me fer sa en fwa, pa fer li de fwa. Akoz si kontinyelman arive lo en gran scale, pa bokou letan, pandan ankor 15 an, ou pa pou tann sega, ou pa pou tann nanryen. Akoz napa MIDI file sega lo internet. E fodre pa nou konmans mete. Kontinyen kree. Letan ou kree, i vin en nich, i vin en keksoz ki pour ou, personn napa sa. Lemonn i vast. Si Meriken pa kontan, Angle a kontan. Si Angle pa kontan, Sinwa a kontan. Si Sinwa pa kontan, Jamaiken a kontan. Si Sinwa pa kontan, i bezwen, i pou ale sa lanmizik. Krwar ladan. Konman mon krwar, mon. E mon ankor pe krwar. E mon pou toultan krwar. Akoz se sa ki Bondye in donn. Si pa ti krwar dan sa pti zil Sesel ek Seselwa, i pa ti pou met nou la. Jean-Marc, mersi ki ou'n partisip avek nou dan nou progranm Dan Latras en Seselwa Profesyonnel. E mon swete ki ou, sa ki nou annan pour partaze, i annan en lenpak lo sa ki'n swiv nou lemisyon, nou lodyans. E mon donn ou sa randevou. Si mesaz i bon, mon donn ou randevou ankor dan 1 a 2 an, nou a regete kote ou'n arive. Ya, se pa mon ankor la, me mon ti piti. Jean-Marc Volcy, mersi bokou. Mersi. Mon tyek li en dat le 15 akoz li toultan i annan larzan avek li. Ou ti a en medikaman, ou ti a en medisinal, pa pran sa la pou kapab geri son ler. Ou ti a en bon latizann, ou ti a en medisinal, pa pran sa la pou bebe, pa geri son ler. Napa dyalog ki zoli, zanmi apele, pa pe parmi reponn, tanbouye, moutya, sa lapo, konpoze, gade vwala son vizaz. Bon tann son lekonba lapise, dan mon laven, ki travers, se kouran, bon ti sansi lwa, azite, demann mwan, tonbe gro kriz, fer le okri. Koze moutya. Ou ti a en medikaman, ou ti a en medisinal, pa donn mwan sa la pou kapab geri son ler. Ou ti a en bon latizann, ou ti a en medisinal, pa donn mwan sa la pou kapab geri son ler. Ler tap son deba figir, sa leve lasis dan son laservel. Li fer son lalang an deleye, fer si pou nou ven pa vin refren konpoze. Rabonnen, rabonnen, tanbouye, batman kolore, kadans tab lon. Letensel i anvol dan lezer, goudyou pa goudyou, pa kite mon leker anvole. Koze pou dyanan, ey, pou dyanan medikaman, pou dyanan medisinal. Pa donn mwan sa la pou bebe, pa geri son ler. Pou dyanan bon latizann, pil sek, pou dyanan medikaman. Pa donn mwan sa la pou kapab geri son ler. Moutya sa koumsa zaza, kadans sa koumsa, koumsa sa koumsa bebe, kadans li koumsa. Moutya sa koumsa zaza, kadans sa koumsa. Moutya sa koumsa monser, kadans li koumsa. Bate Bondye, bate Bondye. Koze Bondye. Donk sa enn pou ou, mon esper i anmenn en bon latizann pou ou, mon frer, tou zafer ava korek. Koze Bondye, bate Bondye. Ou ti a en medikaman, ou ti a en medisinal, pa donn mwan sa la pou kapab geri son ler. Ou ti a en bon latizann, ou ti a en medisinal, pa donn mwan sa la pou kapab geri son ler. Ou ti a sa koumsa zaza, ou ti a sa koumsa, ou ti a sa koumsa monser, kadans li koumsa. Ou ti a sa koumsa baba, kadans sa koumsa. Ou ti a sa koumsa bebe, kadans li koumsa. Koze sa avek mwan, manman. Wotile, ola, e, ola, lile, ola, lile, ola, lile, ola, lila. Wotile, ola, e, ola, lile, ola, lile, ola, lile, ola, lila. Atann, zot pe sante, mon. Wotile, ola, e, ola, lile, ola, lile, ola, lile, ola, lila. Wotile, ola, e, ola, lile, ola, lile, ola, lile, ola, lila. Ankor en fwa. Wotile, ola, e, ola, lile, ola, lile, ola, lile, ola, lila. Wotile, ola, e, ola, lile, ola, lile, ola, lile, ola, lila. Ou ti a sa koumsa baba, pa dans sa koumsa. Ale. Ou ti a sa koumsa mon frer, pa dans sa koumsa. Ou ti a sa koumsa zaza, pa dans sa koumsa. Ou ti a sa koumsa. Fer krwar ou sorti lo zil, mon lontan ou pa ankor vin Mahé. Komander, koze mon komander. Konmsi zot byen kontan, en? En? Pa egou? Ler ou sorti dan zil, 3 mwan, 4 mwan, 5 mwan, 1 an, ou desann Mahé, zot pou tou. Kannan pou krake. Komander, koze mon komander. Akoz ki la Samson i krake? Akoz ki la Samson i krake? Kannan sa se i a pe desann mare. Gade mon